Ọmọzuọ, Ọmọzuọ, owa wẹ vba ni, u ma wu miẹn ebe nẹ. U ma wu miẹn ebe. Wẹ de ticket nẹ, wẹ a de Nigeria ne a zuọ vba. Wẹ wa ru owa, wa ru owa ne uwa la lu dede vba ni. Ne uwa agbọn, agbọn fo nuẹn nẹ, ne uwa wa ladian la video. Wẹ, you speak for the voiceless. Wẹ ma voiceless egbe, wẹ ma wẹ to a speak for the voiceless. Wa ho, wa vbene u ho, wa na, vbene u deghẹ iyeke khian na. Wẹ ma wẹ deghẹ iyeke khian na. Agbọn fi uwẹ nẹ nian. Wẹ a ghọghọ wẹ, egodi, iran do egodi mu o, egodi ne iran wa do mu na, ọ wa ma. Wẹ ma rẹn ne ọ khian vba wẹ, emwi ne ọ vba wẹ, uwẹ a viọ obọ, wa i mu obọ, u rhie obọ ku uhun, u miẹn uhun ya viẹ, u miẹn unu ya viẹ, uwẹ erriọ agbọn na wa ye a. Owu uyi ne Osa, iran mu uyi ne Osa, uyi ne Osa wu nian. Wẹ ru wẹ miẹn ebe wẹ ma ye owa, u wu miẹn igho vbe Facebook, wa ye guan owa ọkpa, wa tọlọ owa ọkpa vbene ewọ ne ọ rre uhunmwu erhan ne ọ ma rẹn eke ne ọ ye. Wa zu akpakpa, wa gan ne ọ ho owa vbe agbọn, wẹ ma bẹ agbọn wẹ ye. Ọ wọ mu emwa ye la ne iran do rinmwian mẹ. Wẹ ma wẹ ne imẹ vbe a rinmwian enogie, enogie zẹ yọ wẹ re. Wa sun wu, unu sun wu na, mẹ wẹ ya fian vbe live video. U ma miẹn, wa miẹn nẹ, wẹ gha miẹn nẹ, wẹ, ẹvbo ya fian, wẹ ne na ye owa na na, imẹ ya gbe na election. Wẹ khian te ta nian wẹ, okay, vbene uwẹ rre evba ni nian, ọtẹn ọkpa ọ, ọse ruẹ ọ, anybody, agbọn na ma rẹn, wẹ rhie arhuẹn ọkpa ladian, uwu family uwa ne agbọn ma rẹn, ọrọre a, wẹ a do a ye mẹ, mẹ wẹ te yẹyẹ wẹ, de ke ne a te hẹ yi, vbe a te hẹ yi, vbe a te hẹ yi, Osanobua te hẹ yi, abi ekia ya hẹ yi. Wa deghẹ ofẹn, ofẹn ne ọ ba ẹre ne egbe ẹre. Wẹ vbe egodi vbe aro, okhuo ne uwẹ mu khian ghe ededa nene uhunmwu. Wẹ viọ unu egodi ne ọ ye, uwẹ ne ọ viọ ẹre ladian. Wa sun wu. Egodi, egodi rhie obọ kan sẹ nọ. Egodi, vbene ọ nọ, ọ nọ wẹ irẹn viọ ẹre na, irẹn suẹn mwẹ mwẹ ne ma bẹ yẹn mwẹ nene, ọ ghi, etalọ mwẹ la egbe. Etalọ mwẹ la egbe nian, iye Belisa ne ọ ho owa, ghi gbe agia ne ọ ho owa, ne ọ deghẹ iyeke. Ne ọ wẹ ekia vbe, ekia vbe ibiẹka ya lele ọre khian, edede, edede kpe ruẹ ẹbọ, edede two plus two, ọ gha sun wu, ne ọ ye ivbi ẹre ra vbe supermarket, ne ọ deghẹ iyeke. Ọmọzuọ, wa gele ọmwa na tie Eddie Murphy. Ma, wa ọmwa na tie Eddie Murphy. Eddie Murphy, ẹ talọ gbe. Ẹ ghi gu wa talọ vbe na, vbe ne ka ye ni wẹ gbagan gbagan, ẹ o. Ima na ghi ghe emwi ru. Avbe ighe ọmwa na gu guan, wẹ ma sẹ level, ọtẹn imẹ ne imẹ sinmwi ma wẹ, a la gbodẹ. Avbe ghe age wẹ nian, ẹn? Avbe dẹghẹ nian wẹ, wẹ ma sẹ age ni gaba igie asẹn yi, do wẹ a tọ vbe agbọn nian o. Ne uwa ya mu egbe agbọn ne uwa gualọ iwinna khian, vbe ẹvbo ebo, ọ ne u si ẹkpo hẹ, esọrọti, ne u ya gua, ne u ya beg khian. Wa rre Facebook, wa dọn ne uwa. Uwẹ wẹ te agbọn uwẹ, agbọn uwẹ wa ma khian na. Wẹ deghẹ iyeke wẹ ghọghọ yọ. Ẹghẹ ne uwẹ ya rẹn ẹghẹ ẹgogo, ẹgogo i do la ruẹ. U do rhie ebo nọ kẹkẹ, u do rhie yan egbe. Erha dobọ vbe tọ, wẹ khian tọ. Ma rẹn, ẹ a wọn unu a kha wo owa. Na mu uve na ta, na mu rhie owẹ lele. Ẹ ọ khẹke ne uwẹ i gha ru. Wẹ ma bẹghe ẹre. Eddie Murphy ye owa ọna rre. Eddie Murphy ye owa ọna rre. Wẹ a talọ vbe uwu ewa, wẹ a talọ vbe one room. Owa ni dede ọkpa fian nuẹn. U na rhie evbare, u rhie ọkhọ, u rhie ọkhuan deke evba. Ẹn, u ma pay igho owa dẹ. U vbe a pay igho owa, u zẹghe igho agbọn khian fiọ. U na ya gualọ ohe dede ne u khian do a khuẹ yi. ne uwa do a lalọ, lalọ period, lalọ ya vba. Wẹ ne ọ ka a lalọ oka khin, ẹn, ma vbe ẹtin rhie okhuo vbe ọkhan. Wẹ ghe age ne uwẹ ya rhie, wẹ ne ovbi ọkhan kherhe, wẹ ghe ọvbokhan imẹ ne uwẹ ghe ọvbokhan uwẹ. Ẹn, a young sẹ, a swagger sẹ, swaggerlistic, ẹn, baby fashion. Ẹn, wẹ ka bọ ghẹ wẹ i, edede kpe ruẹ ẹbọ wẹ ya mu ye owa. Vbene ima ya fẹ ye vbe Facebook na, dọmwa ne ọ rhie edede ye owa vbọ. Wẹ nọ, wẹ dọmwa ne ọ rhie edede ye owa. Wa ne ọ rhie edede ye owa vbọ, wa rẹn gbe uwa. Na, edede kpe ruẹ ẹbọ. Vbe ọkhan kherhe wa kpa, wa kpa, uwa lu uwu ikhuo ya fẹ ne ọ rhie ota agbọn na. U miẹn nọkpa, u wẹ nene emwi, u miẹn ọna, u wẹ nene emwi, u miẹn ne ọ ku khian odẹ, u wẹ nene emwi, u na i wẹ edede kpe ruẹ ẹbọ. Wẹ ghi rẹn oghi mẹ, mẹ winni, wẹ ghi rẹn oghi mẹ winni, wẹ winni, ekpa winni, ivbi Ẹdo winni, emwa ni ma winni, wẹ na i ba ladian wẹ, I miẹn ebe o, ebe ne u miẹn, wẹ khian unian wẹ ya rrie owa. Papa, are you giving me your big phone when Yeah, I'll give you. I'll give you. Yeah. Papa have come. Papa have come. Papa have come from Nigeria. Yeah, that's my boy. What's my name? Social media president. What? Ọmọ ne ọmọ. Papa, u da ghẹ, Papa, speaking me. A wa de ọmọ, ọ na rhie obọ gu erha uhunmwu, ọni enjoy, enjoy na miẹn vbe agbọn, oghọghọ na miẹn vbe agbọn. Eo, wa ghọghọ mẹ vbe Ẹdo ne ọ ma vbe agbọn, wa gbe orhue khian because uhunmwu wa ma nẹ, uhunmwu wa sẹ eke ne uwa rrie, emwi ne uwa ta vbe agbọn wa mu sẹ. Ẹ i ye emwa ni ku lele, ne ọ wa tota ye uwu edede ọ wa ruẹ yọ, ọ wẹ dede miẹn esagiẹn mwẹ obọ. Dede, miẹn period ye mwẹ obọ. Dede, miẹn biki mwẹ obọ. Egbe na la lu ni se dede, ọ wa mu ni sa. Ọ wa ghe se, onisan ne dede ya nẹ vbe toilet ọ wa vbe rhie unu lalọ. Ọ vbe wọ vbe la live video. Ọ vbe zẹ, ra kha ra rẹ ya inu nọ vbe a de live video. Ẹdimobi, Ẹdimobi, egodi, uwẹ egodi. Wẹ vbe dẹ gold ọkpa ne okhuo wẹ. Okhuo na ne uwẹ rhie na gha edede. Edede tọkinadu. Edede, edede ọkaghele. Wẹ vbe dẹ gold ọkpa nẹ. Wẹ vbe dẹ gold ọkpa nẹ. Abia igwagwa igwaga a nọ wẹ ni, nọ wẹ ni. Nye me no ja no ma. Ẹzẹ yọ ni e, ẹzẹ yọ ni e, ne a khu ọmọ yan owa re. Abiẹ owa wa gbọ ni, egodi ni, irẹn wi, irẹn wẹ ne wẹ egodi ni, irẹn do viọ ni ebode, wẹ mudia khẹ emẹmẹ, emẹmẹ ne uwẹ a mwẹmẹ, wẹ ebo na. Egẹsikẹsi a khian miẹn eba nọ fo, a wa na khian ru iye Melissa. A gha vbe zẹ gba wẹ ye fọkpa gba gba gba, a vbe sẹ, u vbe lẹ fua vba. Ya miẹn wẹ, a do gualọ ebe miẹn ki, a rhie nọ mwẹ mwẹ. Deba wẹ na gba zẹ a ya gbọ mwẹ mwẹ, wẹ a miẹn vbe na gbọn wẹ a ye. Ego dudu viọ. Osanobua wẹ, orinmwi ọkpa ma la, imẹ ya ye gba mẹ. Ọvbokhan mwẹ ma vbe wu, wẹ wa te viẹ egodi vbe owa na, esọki ni ghi la egbe wẹ iye mwẹ o. But Osanobua na mudia, ọ na mudia ke ima. Uwẹ fo, uwẹ ku. Uwẹ fo. Igho ne chef ye lu ẹtọ te vbe yo. E pa zẹ vbe gbe uwẹ. Mọ vbe zẹ vbe gbe. Isu, a gha gbe isu ọke wu. Iye. A gbe, ọ gha gbe isu wẹ. Ẹhẹn. Ọke wu. La mu phone mwẹ ne kede ne gun ekpe message ọkpa. Abi ni ghẹ kpẹ. Amen. Ọ gha gbe isu wẹ. Vbene ne Osa wẹ ya rinmwian, gun ekpẹ. Ọ gha gbe isu wẹ. Gun ekpẹ. Ọke wu. Ẹgbia nọ, nọ. Vbene ne Osa wẹ ya rinmwian. Nọ, nọ, nọ. Ee, ọmọ ne ọmọ. Wa ghe ọmọ, wa ghe ọmọ. Ọmọ ne ọ ma gu mwẹ ye koko. Ọmọ ne ọ ma gu mwẹ ye worry. Ọmọ ne, na nua. Ẹna Thursday a? Okay. Ọmọ ne ọ ma gu mwẹ la ye do re ni gha rri Ibadan o. Gọmọ ọdọ gie. Ẹnẹ gha mwẹ appointment ya. Ẹnẹ ma mwẹ appointment. Ghẹ ye yo a. La wo wa yo wa khuẹ, a yo wa khuẹ. Owie wa khuẹ. A yo owie wa khuẹ. Iwa miamia. Ẹmwẹ avbe iwẹn, avbe ki nọ gbe na. E first sẹ wa re nẹ. Imi ọkpa gha wẹ live video wa. Iran suan ke, iran rre nẹ. Ẹ rre live video. Alright, ya tie wẹ. Ya tie wẹ ọmọ ne ọmọ. Iran ẹ. Wa de kẹkua wa gbọn. Ọmọ zuọ. Wọ vbe zuọ uwu owa ra. Ọmọ zuọ, ọ wẹ iran sun. Wẹrẹ gbe do ta. Ọ wẹ vbe abọ la wẹ gbe ọmọ zuọ. Ọ wẹ tu sun uwu. Ọmọ zuọ, ọmọ zuọ ne ọ ma kọ keda keda ke wu. Ne ọ ma rhie evba ne ra. Ẹ, wa. Ẹzẹ ọmọ zuọ ẹre ne ọ ra sun uwu vbe agbọn. Ọlọghọmwa la wẹ, ọ sun uwu nẹ, ọ sun uwu nẹ, sun uwu nẹ, ọ sun uwu nẹ. Gẹ ọmọ zuọ, ọ wẹ arria na ya fi arria vbe. Uwu ẹtin wẹ gbe vbe Eddie Murphy. Ọ fo nẹ, arria na ya fi arria vbe. Ẹdẹ ne imẹ miẹn scholarship. Ẹdẹ ne imẹ miẹn scholarship. Ọ na gha ẹdẹ Sunday. Ẹdẹ Sunday ẹ miẹn scholarship. Vbe otagbọn na ya fẹ e scholarship mẹ. Arria imẹ na miẹn ghi miẹn mwẹ re. Arria na ya fi arria vbe. Imẹ la Facebook ya ma. I ma ya deghe iyeke. Wẹ la Facebook na ya deghe, u na ya rhie okhuo ne ọ ka biẹ nẹ. U na ya rhie edede kpe ruẹ ẹbọ. U na ya rhie okhuo ne ọ viọ owẹ khiọre. Wẹ ghẹ ọ khian, ẹ ne ọ viọ owẹ khiọre. Ovbi ọkhan ni ma te gun mwẹ guan. Wẹ ọ gha do gun mwẹ guan na. Ite wẹ ni feel ugbe kherhe gbẹ kherhe kherhe, but ọ ma gun mwẹ guan. Ẹwia ne ọ ma ma. Wa deghe iyeke. Ghẹ dede miẹn period yẹn mwẹ obọ. Dede miẹn esagiẹn mwẹ obọ. Dede iran wu. Dede iran wu, ọ wa zẹ ta dede wẹ vbe ọlọghọ na, emwi iran ke, wẹ ọ na ke vbe rre na. A i wa na sẹ ni zẹt, ọ na wa ladian wẹ irẹn miẹn ebe nẹ o. Irẹn miẹn ebe, ọ ma ẹsẹ ne u ya rhie ebe wẹ ladian, ebe ọmwẹmwẹ ne iran rhie nuẹn. Wẹ vbe ta vbe Italy wẹ u miẹn ebe. Eo, you are a disgrace. Italy, wa miẹn ebe. Italy, ẹ passport iran rhie nuẹn. Esọgi, esọgi nọ, esọgi nọ ne ọ ma ma. Esọgi nọ na gie ya ye owa, a ku vbe rhie ne uwẹ a. A rhie ne uwẹ wẹ ye owẹ gbe ovbi ẹmila vbe ore. Uwẹ ye owẹ gbe ovbi ẹmila, a ma rhie ebe nuẹn. Ne ifa gbe uan do lẹ ruẹ egbe, because u zẹ so vbe live video vbe wẹ, Edeko muẹ, Edeko muẹ, Akpakomiza muẹ. But uwẹ i do ghẹ nian wẹ, Edeko is the second position vbe the whole Edo State. Ọ sẹ uwẹ na i do ladian with another arithmetic wẹ, I miẹn ebe o, Ivbi Ẹdo I miẹn ebe o, Ivbi Ẹdo I miẹn ebe o, Ivbi Ẹdo I miẹn ebe o. Evba vbe ọmwẹmwẹ na vbe a te congratulation, congratulation, congratulation. Na ọ ya gbe congratulation nẹ Eddie Murphy vbe Akpakomiza deba Dennis Idahosa. U na yo a gbe ne gbe uwẹ, nene congratulation na gbe ne uwẹ nian. Ebe a ma miẹn, ẹ? Ebe a ma miẹn, ne uwa ya gbe congratulation nẹ ọmọ ne ọ mọ, ọmọ ne ọ rẹn ne egbe ne ogie, ọmọ ne ọ mudia, ne ọ do gu Ọba dọlẹ do yi, ọmọ ne ọ tie vbe otọ ẹvbo na ya fẹ, ya ghe fasi, u khian ru marriage, u na ru marriage ekpo, u na ru marriage ọmwẹmwẹ, u na ru marriage, ekene ọkhọkhọ na ku. Vbene ọkhọkhọ khian ku ne ọ ka sẹlẹ owẹ, sẹlẹ owẹ, ẹre u ya ru marriage. E marriage ne okpia ma yo, ne okhuo ma yo. Marriage u na wa rhie okhuo tota, u na tobọ wẹ wa gba ekuku. U na tola sẹ yọ, unu vbe tola sẹ yọ eto, tola sẹ yọ egbe. Baba ẹ ta gbọn fi wẹ, wẹ ya ghe marriage na ru nana. Ọna a luxurious marriage. Da ghe, ya ghe marriage. Wa miẹn, akhuẹ, a gha wẹ ne a tie ẹre bẹbẹbẹ. A, akhuẹ, a gha wẹ bẹbẹbẹ, bẹbẹbẹ. Wa miẹn ọvbokhan, vbene uwa ya ghẹ vbe uwa lẹga ẹre. Different women, plastic women, vbe iran lẹga, ọ ghe uwẹ vbo. U na tobọ wa gbalẹ eto, u na tobọ wa mu okhuo eto. Wa dọyọ vbe agbọn. E disgrace wẹ rhie ne okhuo ni, wọn okhuo ni ọ to gbuẹ vbe arria na. Wọn okhuo ni ọ to gbuẹ vbe arria vbe. Wọn okhuo ya, because mẹ, eye rre uwẹ a rhie iye uwẹ a. Eye rre uwẹ a rhie iye uwẹ. Iye uwẹ ghẹ i rhie uwẹ. Iye uwẹ ghẹ i ma rre ra. Erha tobọ na gba, wọn ẹ gbe ni, iran tie ẹbọ nẹ. Ẹgbe uwa is a curse. Because ẹgbe uwa a curse. Mẹ ma miẹn egbe. Vbene uwẹ te vbe ye na nian, de mu okhuo ni wẹ lare, e marriage ọkhọkhọ, ọ ghe edede kpe wẹ ẹbọ ne uwu mẹ, ọnii marriage. Mẹ, ọ sẹ ọma na iran mwa nuẹn, ọ sẹ okhuo ni iran mwa nuẹn, ọ ma vbe rhie ebe nuẹn, okhuo ni ma rhie ebe nuẹn, uwẹ ba wa ta kẹkan, ne ekhuo ẹghẹ mu wẹ, wẹ na wẹ okhuo ni rhie ebe ne uwẹ. E marriage ọmwẹmwẹ ne uwẹ ru ni, okhuo ni ẹ tie iran mwa yọ. Baba ọba, u mu ẹko ẹre ladian, ọ na ye obọ gu ẹko ẹre. U na ta wẹ, ọvbokhan mwẹ iran mwa. Ọ ma sẹ ne ọ ya biẹ. Unu ke ọ ye na, 10 months ọ i ya abi 12 months. Mẹ ma rẹn ebe ke ne a na vbe mu ẹko 12 months. Abi ọ ghe 3 years wa hẹn vbe mu vbọ. Ọ ma sẹ ne u ya biẹ. Unu kpo wẹ ke wẹ i ya. Mẹ a wa lovbiẹ ke okhuo wọn na ọhanmwa nẹ. Mẹ a wa lovbiẹ ke mẹ ya biẹlọ mẹ isẹ na. Wẹ ghẹ ne ọ ghẹ unu, vbe ukhi mẹ ya rre. Vbe unu ọmọ ne ọ guẹe. De mẹ ho ne mẹ ye biẹ ọvbehe ke ẹdua dee. I vbe do Facebook nẹ, ẹghẹ ne a gbinna human trafficking, I na vbe biẹ vbe uwẹ re. Ọnii ya tie okpia, ne uwẹ ke so ke ẹdua dee. Vbe agbọn ya ma wẹ, u zẹ so, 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 u zẹ tie ẹbọ ni khuo, ke ne u rẹn, ke ne u ma rẹn, ke ne u rẹn, ke ne ọ yọ yi, ke ne u ma rẹn, ke ne ọ yọ yi. Wa i mu na rre ovbi owa doctors. Wa i mu na rre ovbi owa doctors. Wa i mu na rre ovbi owa doctors. Ne uwẹ ya mu ye owa, wa ghi tie ẹre odududu. Ọ ma ya dudu, ọ ma ya doctors. Ọ na ya dududu. Wa doctors ọ gbuẹ vbe agbọn. Wa yu mu ye emwa doctors. Uwa i zẹ ta doctors ghẹ, Ẹdo ghi do hẹmwẹ wẹ. Wẹ i zẹ ta ẹna ta nia, wẹ ghi ye. Ẹ i winna dia doctors wẹ i vbe ye nia. Ekene wẹ i vbe ye na. Yes. The great woman of the world. The great woman of the world. I hope real life. A real life video. Reduce it. Okay, let reduce it. Okay, go on, go on. Okay. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Say nani koto. Say this thing koto. Yeah. All right. All right. I cannot hear anything because you're so My video. Yo, you are, yes. Who was it? You tag her, yo. Yeah, you tag her. All right. Yeah. Yes, that is true. Yeah. Uwẹse. Emwi ẹ gha wẹ, emwi ya wẹwẹ. Erriọ nọ. Yes. Erriọ nọ, that is true. Uwẹse, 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 uwẹse. All right. I'm pushing the bed. Why was Uwẹse, uwẹse. Wẹ la ọ nia, wẹ la mẹ mu ye. Mẹ mu ye Facebook mwẹ, ọ ma nia, wẹ la ọ. Uwẹse. Osanobua deba wẹ. Ẹbọ ọkpa yan nọ deba wẹ. Emwi hia ne u do gualọ vbe agbọn na nọ sẹ vbe obọ. Ọmọ zuọ. Ọmọ zuọ nọ, ne ọ wa ye ke owa owa. Ne ọ mwẹ audio document. Ma bẹghe emwi iran ta ma mwẹ ma wẹ, epa audio document ọ mwẹ evba. Wẹ rhie document. Ọ ma sẹ ne u ya rhie nene document ladian. I miẹn document. APC wa. I miẹn document. APC wa win the Sunday. Ọ wa like the same Sunday ne bi. We ne bi ro ke win. APC wa win the Sunday. Wẹ ma rọ sunu. Wẹ ma rọ sunu. If I vaghe no gi, ọ wa gbele ya na. If I vaghe no gi, ọ wa gbọmọ zuọ. If I vaghe no gi, tọ gbe ọmọ zuọ. If I vaghe no gi, ọ wa gbe uwẹ na. Wa kiẹki, wa degieke, wa hẹ ku yẹ. Wa hẹ ku yọ vbe okhan unu. Okhuo ni, wa khuẹ dede kpe wẹ obọ, ọ vbe hẹ ku yọ vbe ọhun. Eku dan wẹ hẹ a miẹn vbe rere. Nọ mwẹ mwẹ, nọ ma ghi mwẹ mwẹ. A khuẹ gba, I a khuẹ gbo, nọkpa gba, wa I ya deghe iyeke. Ẹ o, ye, e PDP, e PDP ọ gha winna Ẹdo, e PDP ọ gha winna Ẹdo, e PDP ọ gha winna Ẹdo, e PDP ọ gha winna Ẹdo. Vbene uwẹ ta ẹsẹ, do agbọn wa ya ye puẹ. Ọni a tie ne ọ wa ye oko owa. Uwa khian wa ye oko owa. Because wa ma na, ọ wẹ ne ọ ma guẹ, ne ọ ma mudia ne ẹzẹ ya, ne ọ ya ho. Ọkpa ya gbọnrre ne ẹzẹ ru, because Eddie Murphy, ẹzẹ nọkhua nọ. A i ti mudia kọ ẹre, ẹzẹ a wẹ ne irẹn khan agbọn na hia, within seconds, ọ khan agbọn na hia nẹ, that is Eddie Murphy for you. Ma ọ, ẹkpẹn ne ọ ghe emwi ru, okpia ne ọ mudia ne Ẹdo ya, ne ọ ya yin usi, wẹ ghẹ nian, ẹvbo ugbẹn ne uwẹ ka ye evba ghẹ, Itali, Itala. Itala ne uwẹ ka ye evba, wẹ ma bẹghe emwi ne ọ ka ye. Vbene iran gha la ẹvbo rre Ẹdo ya wẹ, ya yo, ya gba gbigbi agia. Ẹghẹ na yẹn vbo, Eddie Murphy dẹ ya yọ, e ya ye ye, de ne uwẹ ẹtin wọ gberra, wa mu uwẹ dede rre, wa yọn ni san ẹre ua, wa ne vbe toilet wa rhie amwẹ lele. Vbene osikpalọ, ne ọ yunnu gbaigbai. Wa i vbe lalọ ne ọ vbe die live video. Eddie Murphy, Eddie Murphy, Eddie Murphy, a viọ egodi. Ọmwa ne ọ viọ egodi ni wẹ ẹse. Well, ẹmwẹ ne u ta ni, emwi ne ọ ye wẹ ẹse vbe agbọn na, emwi ne ọ ghi ye wẹ ẹse, ọ ghi ya sa, u ya viọ ẹn. Emwi ne ọ ye wẹ ẹse, emwi ne ọ da wẹ ẹse, emwi ne ọ rhie wẹ mu sẹ wẹ ọ i ma sẹ. Because a gold is a spirit. A gold, a spirit, ne ọ do wa ma rẹn. Erhẹn ne ọ gbọmwa sẹ gold rọ. A kevbe miẹn gold, u gualọ gold ne uwẹ miẹn ẹyẹn. U gualọ gold ne uwẹ miẹn wẹ ẹyẹn surround ẹre. Ẹyẹn wa viọ la owa. Ovbi ivie ọ wa viọ la owa. Because ọ wa yan ẹn. Gbe tu ya yọ fọ wẹ dọe. U na ye ẹtin wẹ dọe. Ọni etu de good news. Ọni etu de happiness. But u na ya du ọmwa ẹre viọ, u viọ la owa, u ya khian ẹn. Wẹ ne ọ du ọre la owa ni, wẹ ne ọ do du ọmwa ẹre viọ. Wẹ ne ọ vbe ifiakpa ẹre, wẹ ne ọ ye ọhọn ẹn, wẹ ne ọ vbe ta wẹ, yes, wa ya ru emwi nana, wẹ ẹbọ ni khian mu. Emwa ne ọ rhie emwa. Avbe ebo ne ọ rhie emwa, because avbe ebo vbiẹrẹ, iran ma rẹn asa, iran ma rẹn eha ye. Wẹ ọ gie iran ghẹ iye Melissa wẹ, a dee, wa i sẹ evba ni nẹ, wa tie mwẹ, erhughu imọto ya la owa, ọ sẹ ọna do la owa. Wẹ, emwi ya fẹ ne u wu okiekie ẹkhian Emmanuel. Okiekie ẹre, ọ wẹ khian rẹn wẹ, ọ wẹ ne ọ ya kọn gha miẹn owo, ọ wẹ ne ọ rre wu ne ọ bun sẹ. Ma ọ, because wa da yi nẹ, vbene u ya fian rẹn, a ma rẹn. Agbọn wẹ khian gha ye, agbọn wẹ khian kie nọ, ne ọ gbe ibi, ibi wẹ khian gbe. Wa miẹn ọẹn, iye Melissa, ibi wẹ khian gbe. Wẹ mwẹ ẹghẹ ne uwa ya gbe orhu ẹre. Ne ọ ma wẹ wa ye na. Ne ọ ma ọre wẹ ye na. Wẹ wa rẹn mwẹ ọnuvba nian wẹ, ehe, u ya miẹn ọka, ne ọ ho owa ghẹ dede kpo, ne ọ mu dede ye owa, u miẹn ẹguguan, wa gọlọgọlọ rre, wa zowẹ zowẹ rre. Hello. Ọmọ ne ọmọ. Ọbokhian. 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 Ibẹghe. Eo, wa sile. Eo, a danmwehọ, wẹ danmwehọ nian. Eo. Eo, a danmwehọ, wẹ a danmwehọ. Ẹghẹ ne wẹ ya tie mẹ, ẹghẹ ne wẹ ya tie mẹ, mẹ ghi vbe ru owa. Ẹghẹ ne mẹ vbe ya tie uwẹ, wẹ vbe efo ne uwẹ vbe mu gba, ẹ gha nọ. Ọbokhian, ọbokhian, ọbokhian. Eo, ọbokhian. Ọbokhian. Mia wia vbe ma ye wene gbe vbe miẹn egbe vbe owa. Ẹmwẹ ta nọ. Ẹmwẹ ta nọ. Ẹmwẹ ta nọ. Mẹ ma wo gha tie mẹ ovbi mwẹ. Mẹ ma wo gha tie mẹ. Wẹ mudia. Mẹ ma wo gha tie mẹ. Mẹ ma wo gha tie mẹ. Ebo mẹ de wẹ. Mẹ ma wo gha tie mẹ. Mẹ ma wo gha tie mẹ. Mẹ, iwi mẹ ma wo gha tie mẹ wẹ ne ma miẹn egbe. Wẹ danmwehọ, wẹ danmwehọ. Mẹ na ogu suẹn. Avbe ikhuo ni ya set ọmwa up. Ẹo, ẹo, mudia, mẹ ọ rhie nẹ. Mudia, mẹ ọ rhie nẹ ovbi mwẹ ne ọ rre ruẹ, ne ọ rre otọ, ena wo ne ọ tie ruẹ, ne uwa dee, wa eso evba ni nẹ. Ẹo. Ẹo. Ẹki Osa nọ a? Ẹki okoko. Ẹo, yeah. Yeah. Mẹ ma wẹ election fo nẹ, de te mẹ ye rẹn uwẹ rre ogba, mẹ a tie uwẹ ne mẹ fi imọto sẹ evba. Mẹ ma, ọ bọ khian, about 4 days, about 4 days mẹ rre, 4 days ẹ mẹ ya rre. Ma wa winna nẹ. I ma feel wẹ ye kua. That's good. That's good. That's good. Ẹo, wẹ wa sẹ emwa na, wẹ a kpa vbe Eko, wẹ a kpa vbe Eko, wẹ wa te viọ lele Eko nẹ, emwa na ye problem. Eko yẹn na gidan gidan. Eko mẹ wa rhie igho ne iran, igho ne iran rre ẹghẹ emwi rhọkpa. Wow. Ọ bọ khian. Ẹ wa. Ẹo. Ma ye yo wa, ẹ worry. Ẹ worry, ma ye yo wa. Ma ma winna nẹ na nia. Owa. After 20 years. All right. All right. Ẹo, wa ya, wa ya. Ọdọ o, a wa o. A wa o. A wa o. Ẹo, iye vbe lele wa die owa. Iye vbe lele uwẹ rre. Wa ya. Wa ya. Ọ bọ khian. Ọ bọ khian. Iyọn. All right. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ciao. Ẹo, ẹdẹdẹ gui because ọ zẹ tie mwẹ, tie mwẹ, tie mwẹ na wẹ. Ọ na suẹn emwa ni vbe kẹ obodo nọ, ọ nọ do dan. Na wẹ, ọ ma, e problem rọ, ma miẹn egbe. Ma ghẹ e fans mwẹ nọkhua wa nọ. So, ọ si ẹre because I ma ru nẹdẹ vbe election do ru. Ẹhẹn, ẹ i mwẹ rhọkpa do ru. So, okay, Coco Market, wa gbẹnnẹ yọ, wẹ wa ke ọ ye otọ. Osanobua. Ọmọ zuọ, ọmọ zuọ, ọmọ dan, ọmọ dan gia biẹ gia. Ha, yẹn na vbe ni dan. E Frankie. Wẹ na tie e Frank. Ya gualọ emwi ne Frank mi. Ọni ọmwa nọ Frank ua. Ọmwa nọ Frank ua, ọmwa nọ gualọ uwu edede. Ọni e Frank. Avbe Frank wa miẹn uwu edede, uwu edede, uwu edede. Ẹyan mobọ, ẹyan mobọ si pẹrẹ yi. Ọni a wa nọ Frank ua. La wu mwẹ, I ma wu mwẹ ọtẹn vbe vberriọ la. La wu, I ma, ẹni mẹ kha, ọna mẹ kha na, otọ a gua ye, ẹvbi ya wa gua yi. Mẹ ma do wẹ vbe Frank. Mẹ ma do wẹ vbe Frank, ọvbokhan mwẹ. So, e Franco, no, wa, ọmọ zuọ. Edede kpe wẹ ẹbọ ne u mu ye owa o. Ọ na vbe ladian, eh? Wẹ na vbe ladian, wẹ na vbe sirre edede ladian, ọ na vbe, u na do wẹ audio record, wẹ u miẹn ebe. Ọ ma miẹn ebe, a rhie ebe ladian, ẹ na ye unu ta. Ademẹ ma rẹn ke ne biro na winna vbe de Sunday or Saturday, ne uwẹ do ladian ne u miẹn ebe. Ne erha ebe ne iran gbẹn gu wẹ wẹ a rhie ebe nuẹn, ọ ma sẹ ne u ya rhie ladian. Marriage ọmwẹmwẹ ne unu wẹ ru, a na rhie ebe nuẹn. E marriage ne u na winna, almost vbe gbẹn ebe guẹ, wẹ wẹ gbe ya rhie aduro. Wẹ wẹ gbe ya rhie aduro. Ma wẹ te a miẹn ebe ya sa. Ma wẹ te a sa nene uwẹ. Erha ne marriage wẹ wẹ ya submit vbe Korea. Wẹ ya submit vbe Home Office. Ne u sunu wu vbe agbọn, wa ladian, wa ladian, iran rhie ebe mẹ o. E ghost ne u mu khian, wẹ ma e ghost wẹ mu khian ni. Okhuo na ka zọlọ nẹ, okhuo ne ọ ka biẹ, ọ biẹ ọmọdiọn, ọ na biẹ ukpogieva, ọ na biẹ ukpogieha, de ọ ma vbe biẹ ukpogisẹn, mẹ biẹ ọ biẹ ẹre ye odọ. Ukpogisẹn. Ije o. Wẹ kpe iwan na. Ẹdẹ ne ovbi Osague wa kpẹ nẹ. Ije o. Ije o. Ọ miẹn sẹ. Ewo. Ije. Ẹo. Ije o. Ije o. Ije o. Ije. Uwẹ eso yi na mọzuọ. Egodi ọ ghi ju, ọ ghi ra, ọ ghi gbe wẹ. Uwẹ to a fight for the voiceless. Wẹ ma fight ne egbe uwẹ, ne agbọn ka ma wẹ, wẹ a fight ne ọmwa. De ọmwa ne wẹ a fight na, agbọn, de agbọn ne ọ ma wẹ nẹ. Ẹbọbọ ne iran rhie guẹ vbe owa vba, eya ho yọ wẹ egbe. U ma te khuẹn ni rhọkpọrọkpa. Wẹ wẹ a fight for the voiceless. Wẹ na te fight for the voiceless. Ya i were gbe ghe dictionary ruẹ ne u ghe na te. Wẹ i ka dọlegbe uwẹ yi nẹ. U viọ ọmọ ga egbe, u rhie okhuo ne ọ rẹn ne egbe, u gha viọ eya ga egbe, u gha mwẹ oghobọ ruẹ. Wẹ na te oghobọ mwa, wẹ i te vbe rent owa rhie okhuo yọ. Ẹ ne okhuo na do do rent owa rhie uwẹ yi na, it's a taboo. U ye do, ẹni okpia ne okhuo ghi rent owa rhie yi nẹ, okpia ni te ọ ho uwa. Ẹ, ọ ho uwa. Ma bẹghe ọghe ovbi mwẹ, iran vbe ọgba ya gualọ owa. Iran vbe ọgba ya gualọ owa, iran vbe ọgba dọlọ owa yi, ẹ ye vbe uwẹ. U gualọ ready made khian, ọ na ya miẹn edede kpe wẹ ẹbọ. Ready made, ghe ready made nian, ọ khin wẹ yẹ. Half past one wẹ mu khian vbe ọkpa biẹ ọmwa. Ẹ? Vbe ẹghẹ ẹre, ọ ghi wa fi owẹ wẹ, sẹ emwi ye mwẹ obọ, sẹ emwi ye mwẹ obọ. Wẹ ma bẹghe vbene okhuo ya fi owẹ hẹ, ẹdẹ ọkpa ẹ fi owẹ ye owa o. Ẹdẹ ne uwẹ wa rrie, ọ wa fi uwẹ ye ọvbare, ọ wa dan uwẹ ye ọvbare. Ẹdẹ ne wa rẹn wẹ, okhuo ne ọ degbe o, okhuo ne ọ degbe mu ye owa o, wa mwẹ na ye uwẹ o, wa i tu mia tu ma. Voiceless, u gha mwẹ owa, u gha rrie okhuo ne ọ ka biẹ nẹ, ẹ i okhuo ne ọ ka biẹ nẹ, okhuo ne ọ ma biẹ vbene uwẹ ye, okhuo ne ọ ma biẹ, u rhie ẹre la owa, because ọmọ ọkpa ne uwẹ ka biẹ ni nian, a ma de rha biẹ ọre, wẹ do gha tie ọvbiẹ uwẹ, a ma de rha biẹ ọre, because erha wẹ erha, erha ya ru ibiẹka before ke wu vbe ẹdẹrriọ. Maybe ovbi erha ni, ọ wẹ ya claim uwẹ biẹ na, because mẹ ma sẹ ọkhọkho uwẹ winna, de ọkhọkho uwẹ winna, u zẹ okhuo ne ọ rre Germany ma ho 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 ho. Wẹ, wẹ, wẹ. Zẹ gele gbe ẹre, gbe ẹre, ya mwẹ kpẹ ohe, wẹ ya, u ma miẹn ebe, u ma miẹn ọmọ vbọ. U vbe sẹ Italy nian, ne u ya rrie okhuo ni nian. Ọ ye vbe ọ vbe sẹ last year nẹ, abi? Ọ vbe sẹ 6 months nẹ ne u ya rrie okhuo ni. U kevbe do rhie, u gha ru ẹre nẹ, u gha do ru ẹre, u gha rhie oko owa ru ẹre. U vbe do mu ẹre la agbọn nian wẹ, ehe, ghi rrie okhuo. Ọ ma ẹsẹ ọnrẹn ya hanmwa. Abi iran rhie kọka khuẹ ore, abi sperm wẹ tuẹ ya kha ra re, unu wẹ tuẹ sperm yi, wa deghi eke voiceless. Ẹ voiceless, wẹ a gbinna voiceless, you must show good example of yourself. Show good life of yourself. Tell the world, this is what I can do. Tell the world that, yes, these are my children, nọ sẹ ọna di mwẹ, ne I ya rrie okhuo na, ghe progress ne ọ guẹ. Ọmọ rrọọ nẹ, ghẹ ọ ye wẹn ne ọmọ, ghẹ ọ ye wẹn ne ọmọ, ghe emwi ne I he ya ru, ghe emwi ne ọ i khian, but wẹ tota wa rhie live video, wa tale tati bae, wa tale tale ọmwẹmwẹ, wa tale tale adulteress, eh, okhuo ne u mu ye owa adulteress, okhuo ne ọ lẹ ẹsẹ ọdọ rae, okhuo ne ọ gie ọdọ ghan, eh, okhuo ne ọ gie ọdọ ghan, okhuo ne ọ gbe ọdọ ra, ọ wẹ do rhie ye owa ni, ne ọ biẹ ọmọ isẹn. Ọmọ isẹn o, ah, okhuo ni hia nẹ vbe ẹdẹ agbọn, wẹ te ọ ma i vbe biẹ, because iran ye uwẹ kpo ẹre ne ọ mu fua. Rẹn wa ye uwẹ kpo ẹre evba, because wẹ ore na, gbẹn sẹ ọ vbe zẹdẹ a tọ ne ikhuo, ọ wẹ irẹn gualọ ekia, ọ na wa miẹn uwẹ mu, irẹn miẹn uwẹ mu nian, ọzuọ ne u ma kọn. Irẹn miẹn uwẹ mu, irẹn ye uwẹ tọle, ọ ya tọle ue, ẹ i tu mwẹ nene ekia agbọn, ẹdẹ ne u mu ekia ruẹ ladian, ekia ikolo, ekia ne ẹsẹ, ne ẹsẹ uwu re, ẹn? Avbe bisikiti bọ ne ọ rre uwu he ni vbe ya fẹ ni. Emwi ne niẹn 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 ne ọ rre uwu, ekia wẹ sẹ evba. Ẹn, okhuo ni a wa vbe miẹn, ne a miẹn esi winna ẹre nian, ọ ye ọmwa vbe tọlegbe vbe odọ, wẹ a zu vbe live video, wẹ vbe rre wẹ, ẹn, I don't cook, I don't cook, ọ wa ghe wẹ sotọ, ọ wa miẹn, ọ wẹ ne ọ ma te mu ẹko ne irẹn na. Ẹmwẹ mwẹ irẹn mu ye owa biẹ, e Facebook irẹn ghi mu ye owa vbọ, irẹn ghi vbe regret egbe irẹn, emwi ne irẹn gu vbe a lele uwẹ. Because dọ ọmwa vbe ọ lele kẹdua dọ guẹ ẹko rrie nẹnẹ, ah, fast boy, itala boga. Ọ suẹ ẹko nẹnẹ nẹ, irẹn ghi dade ẹko, ọ ghi dade ẹko, kherhe ọ i kẹ ne ọ biẹ. But ekia wẹ ma nẹ ẹko ọmọ, ekia wẹ ma nẹ ẹko ọmọ, wẹ a mu erhan, ya gualọ erhan, mọzuọ, ya gualọ erhan ne u ya ho, ne u ya lalọ, ini erhan ọ wa rhie yi ne u wa rhie ọe. U wa rhie ini erhan, u do vbe ye ini erhan gbalọ ekia, u vbe ya winna ẹdẹ, ọ ghi bolo okpọ, ọ ghi bolo, wẹ ọ ghi rẹn, wa do gha zu vbe live video, ne ọ ma te dọlegbe yi, ẹn, a Francis ne ọ ma rẹn ni winna, e conductor ne ọ ma rẹn winna. Avbe ne u tie Sapele Road, u na ya tie akpakpa va, akpakpa va, akpakpa va, akpakpa va, wa deghi ye ke uwẹ bu uwa. Mu ẹko ne okhuo ne u ghẹ tale vbe live video, u gie okhuo biẹ nuẹn. Ne ima mẹ ke, ne avbe ke na wẹ wẹ, "Ee, ọ vbe biẹ o, ọ vbe biẹ o." Ne ikhuo ni vbe rre live video ne iran vbe ghọghọ nuẹn kherhe. Ma